Kakara twa zogere. Tanko natu gwanekere, man. Okay, yeah. Ana kutuwa kembo na nani kawete ko ime matanko. Natu gwanekera tupu. Okay. Yeah, okay, sharp, sharp. Okay. Yeah. Na. Oh. Kwezuri. Ezekiel. Nani? Kwezuri. Mchika na mgara. Taka. Mwezingi wewe? Mo widi. Widi. Nade kwa waka nani? Nani? Nini ya uziro matari ni kete abake? Ehe. Taka beseni apa pembo. Kaka mu kwete monzugo zovantu. Monzugo ena? Ehe. Kapi ga rara. Kapi ga rara monzugo zovantu. Si garukeni mo. Hey. Oh, ono amati nyone mwa ku mu dansa, man. Amesenge alipuka tupu ka wake kwina konzugo zange na karendika kwina. Ah, wenga ka mu toona doro kurosa onde. Na, we bra. Na, ndida. Kapi nya dakwire Hausiku pena Grade 5 mina kukouza kwina. Ah, ah, we tare stero kureta ponye. Aye. Ndinda dakwire sa. Aye. Uli wakuromweni.